Henitul Travels Chiring Home, thank you, thank you, thank you. Mama PDS-ra namai. Mitela ne Mama PDS ne. Mitela, Mama PDS-koba gitcham video-rangko anga visit ka·ataigen mo. Da·alde anga saoba gitalrang nabang uni visit ka·sona ine chanchiachim. Ia Chiring Home-ara bini second AC-ko maiba ka·aijok. Dake man·na, jerangan skang nabaino. Mama PDS-koba mitela. Hai mama ga·sugipa re·bajok na·ate. Am 3 like mo. Da·si pringode angade nang·na agana, anga baibayan comment ka·na man·jane. Anga kam ka·e mingna nang·ni live-ona, ona on ka·e dona ingane. Na, 7 baji minute chi·bonga dakao anga nikaharimo. 7 baji minute chi·bonga dakaoni na live-in ka·jokon da·sipjingba. Ne wate donatjokne mamane. Dal alu bijakde na·ate amdede dongaigenba dal alu.